Salai ye khnana nang ou, abo no ang sa sanai, chini Central YBA ni spokesperson ongmo dei yo. Taoh le nrao pho primary committee bahcha ha ba. Are ong ba ye skang skang le nrao YBA hing no nrao pho nangkhruh nuhkhruh khe samung gbangma tang tong ha, are pho abo le nrao sasaoh se YBA ong pho, abo le recognize YBA ya, nrao sasaoh khalam YBA se, are pho tini ching le nrao pho bo Central YBA ni registration ni tola wo ong ha ba ye. Nrao skang wo je jama samung tangmo, tuimo, hingmo kaham souh nung nai, taoh pho no tangmai nai, are pho taoh wo khe keha registration ni tola wo ni YBA ong thang ba ye, nrao sil til pah khrah khe nang nai, hing khe nrao samung tangmo, jodi se bo Asapara ni phathar thang ye tangnaima samung ktor rao ong nai khe, nrao mang tangmai yang nai taoh le, nrao region no sa nang nai. Region ni tuithenai hing ye committee tong ou, nrao pho no saikhouhmo rao wo aro bunai, nrao pho no region ni president rao ong thang ye bo sapaimai ya. Khe nrao region ni kaukti la nang nai. Chini Ananda region wo le bre bre khe hing ya nai, thang nai, tma khe nai, abo no nrao sung ye region pho brao mang hingmai ya ma da tong ou, aro Central YBA bai khe la ya ye, kaukti gbangma la ye samung tangnai ou. Aro bai taoh le nrao pho YBA gboi no sna, skang pho khe YBA kauphi sing sna. Taoh chini Naisingpara YBA gbangma tong, arpho kauphi skong abo mang mi khe, keha bo sikhoih ya ma YBA, pah YBA, pah se YBA ya nma ja pho taoh khe committee body ye khrah khe ham ba ye, samung no bodei khe tang nang nai. Je jama chung samung ktor tangma hai sing khe, chini region bai khe salai ye tangmai nang nai, are khe bangma বলে, আপনাদের মতো মানুষের আশীর্বাদ আছে বলে আমি হাঁটতে পারি, আমি চলতে পারি, আমি কাজ করতে পারি। আজকের দিনে আমি এখানে এসেছি, ঈশ্বর আমাকে আনিয়েছেন সমাজের সেবা করার জন্য। মানুষকে এই যে রাক্ষসের বাচ্চা, এই ইনজেক্টিং ড্রাগস এর রাক্ষসের বাচ্চা, এটা বলার জন্য আমাকে ঈশ্বর সাহায্য করছেন। আমি আপনাদেরকে বলবো, আপনারা আপনাদের ছেলে মেয়েকে যদি সুস্থ সমাজে বেঁচে থাকার অধিকার দিতে চান, রাইট টাইম আর রাইট পারসন, আওয়াজ আমাদের উঠাতে হবে, আমাদের গ্রামকে আমাকেই বাঁচাতে হবে। ধন্যবাদ সবাইকে, থ্যাংক ইউ।